ناظرین، السلام علیکم۔ بہٕ تُہُنٛد میزبان تنویر مقبول تہٕ فاروق پرنگی چھِ زان پروگرامس منٛز حٲضِر۔ ژےٚ اوٚش ہٲرِتھ ہلم دٲرِتھ موٚنٛگُتھ کر، ژےٚ اوٚش ہٲرِتھ ہلم دٲرِتھ موٚنٛگُتھ کر، یِتھے رحمت وسان چھا آسمانے۔ قدر میٲنی ژےٚ ہیٚچھنٲوی زمانے، کتھن میانٮ۪ن کرکھ تٲویٖز پانے۔ یا تہٕ گوٚژھ انسان وقتسٕے پٮ۪ٹھ کٲنٛسہِ ہٕنٛزِ کتھِ پٮ۪ٹھ عمل کرُن، تہٕ تٔمِس گٔیہِ سۄے قدٕر کرٕنۍ۔ نتہٕ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ وقت گٔژھِتھ ونُن زِ فلٲنی نفر سا اوس اصل ونان؟ کٲنٛسہِ ہٕنٛز کتھ مانٕنۍ تہٕ تتھ پٮ۪ٹھ عمل کرنی گوٚو تٔمِس انسانس قدردٲنی کرٕنۍ۔ حٲجنس منٛز چھِ واریاہ بالہِ پایہِ شٲعر ادیٖب وٕتھمٕتۍ وٕنیُک تام۔ تہٕ اگر أسۍ حٲجنہٕ کٮ۪ن سارنٕے شٲعرن ہٕنٛز کتھ کرو تہٕ ناو ہٮ۪مو، مےٚ باسان تیٚلہِ مۄکلہِ ییٚمہِ پروگرامُک وق، مگر حٲجنٕچ ذِکِر روزِ باقٕے۔ حٲجِن چھِ شٲعری ہُنٛد گڑھ، یعنی شٲعری ہُنٛد مرکز۔ مےٚ باسان اگر ییٚتہِ وٕچھو، ایوریج کڑو، ییٚتہِ چھِ ترٛٮ۪ن نفرن منٛز اکھ شٲعر۔ شٲعرو علاوٕ تہِ چھِ حٲجنس منٛز بٔڑۍ بٔڑۍ عٲلِم تہٕ قلم کار، ادیٖب تہٕ فنکار وٕتھمٕتۍ۔ تہٕ زان پروگرامس منٛز چھِ أسۍ شٲعرس مُتعلق کتھ کران تہٕ أمِس مُتعلق دوٗر دراز علاقن تامتھ تٔمۍ سٕنٛز کتھ واتناونٕچ کوٗشش کران۔ تہٕ أزیُک سون مہمان چھِ اکھ مشہوٗر فنکار، اداکار تہٕ شٲعر، بُزرگ شٲعر، ییٚمۍ سُنٛد ناو چھُ آکاش علی محمد میٖر صٲب۔ تہٕ یِم چھِ حٲجِن پرمحلٕکۍ روزن وٲلۍ۔ تہٕ یِمن سۭتۍ کرو أسۍ کتھ تہٕ نٔنراوو تہِ سورُے، یہِ نہٕ اَسہِ پتہٕے چھِ۔ تہٕ امہِ خٲطرٕ چھِ مےٚ سۭتۍ میون ساتھی فاروق پرنگی تہِ حٲضِر، تہٕ یِم کرن دٔسلاب۔ گۄڈٕنیُک سوال پرژھن آکاش صٲبس یِمے۔ فاروق صٲب، کٔرِو بسم اللہ۔ کرکھ نا مُشکِلن از حل، گژھی کیاہ کم خۄدا بوزُم۔ رٹُم پننِس مےٚ سایس تل، گژھی کیاہ کم خۄدا بوزُم۔ ظُلم پانے مےٚ کوٚر پانس، خطاہن چھُکھ ژٕ بخشن ہار۔ ظُلم پانے مےٚ کوٚر پانس، خطاہن چھُکھ ژٕ بخشن ہار۔ مےٚ پننہِ رحمتی سۭتۍ ول، گژھی کیاہ کم خۄدا بوزُم۔ زان پروگرام وٕچھن وٲلۍ تہٕ بوزن وٲلۍ کٔرۍتن سانہِ طرفہٕ مایہِ بوٚرُت تہٕ لولہٕ بوٚرُت سلام قبوٗل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زان پروگرام کِس أزکِس مُلاقاتس منٛز چھِ سون مہمان جناب آکاش علی محمد میٖر صٲب۔ آکاش صٲب، تُہُنٛد چھُ زان پروگرامس منٛز خٲر مقدم۔ أسۍ چھِ تۄہہِ وَچھِ وٲنجہِ تہٕ دِلہٕ سان خۄش آوے کران۔ وقت دِنہٕ خٲطرٕ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ۔ آکاش صٲب، پنُن تعارُف، زندگی تہٕ پنُن کار کٔرۍتو بیان ناظرینن پننہِ زبٲنۍ تہٕ پننہِ آیہِ حظ۔ جناب آکاش صٲب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہٕ حظ چھُس حاجن پرمحلس منٛز روزان، میون ناو چھُ اصلی علی محمد میٖر، گرِکیو کوٚرمُت تہٕ مگر پتہٕ ووٚن دوستن أکۍ آکاش، تہٕ وٕنکیٚنَس چھِ مےٚ وَنان آکاش علی محمد میٖر۔ حاجنَے چھُس بہٕ زامُت تہِ 1944، 11 جُلَے، تہٕ اہن حظ۔ تَمہِ دۄہ چھُس بہٕ آمُت، حاجنَے زامُت، تہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھ وٕنیُک تام ووت مےٚ حاجنسٕے منٛز لَسان تہِ تہٕ بَسان تہِ۔ پَتہٕ حظ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ وارٕ وارٕ بوٚڑ پَہن گوس، بہٕ گوس سکوٗل، ترٛیٚیِمہِ تام پوٚر مےٚ، مےٚ مۄیہِ موج تہٕ گرس منٛز اوس نہٕ کانٛہہ آسرٕہے۔ بہٕ حظ روٗدُس پتہٕ واپسٕے گرس منٛزٕے، سکوٗل گوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ گوٚو نہٕ پوٚرمُت کِہیٖنۍ، گوٚو نہٕ تہٕ پنُن کٲم کار سٹارٹ۔ تہٕ پتہٕ حظ لوٚج مےٚ پنٕنۍ کٲم کار کرٕنۍ، زٔمیٖندٲری تہِ اوسُس کرٲنی، تہٕ لوٚگ مےٚ گٮ۪وُن سۭتۍ کرُن۔ بنے أسۍ گٮ۪وَن پارٹی تہٕ درٛاے أسۍ گٮ۪ونہِ۔ گٮ۪ونس منٛزٕے حظ ٲسۍ أسۍ گژھان، ییٚتہِ اوس اکھ بنگر محل اکھ قلندرا اکھ، تس ٲسۍ ونان اسمال میٖر۔ بہٕ اوسُس تٔمِس نِش گژھان تہٕ تَتہِ اوس گٮ۪وان تہِ تہٕ سُے اوس کران رہبری تہِ، ہیٚچھناوان اوس کُس کیٛاہ چیٖز کٔرِو تہٕ مگر تٔمِس ٲسۍ أسۍ گٮ۪وان۔ پتہٕ روٗدۍ پکان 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 پکان، وٲتۍ ریڈیوس تہِ، ٹی وی یس تہِ، باقٕے اخراجات تہِ گوٚو تہٕ ٲسۍ أسۍ کران پتہٕ یِہوے کارا گٮ۪ونُکُے۔ تہٕ گٮ۪ونَس منٛز حظ گوٚو پَتہٕ یُتُے یوتَن ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ ووٚتھ سٹارٹ، سُہ روٗد نہٕ سیوٚد کِہیٖنۍ۔ ترٛووُ تۄہہِ گٮ۪وُن تہِ ترٛوو اَڑبَتہِ۔ گٮ۪وُن تہِ ترٛوو پَتہٕ اَڑبَتی۔ تہٕ پَتہٕ ووت تَتہِ پٮ۪ٹھ مےٚ کَران وۄنۍ شٲعری۔ چھُس بہٕ گَرسٕے منٛز۔ یہِ شٲعری کُن کِتھ کٔنۍ گوٚو تۄہہِ زوٚن؟ شٲعری کُن گوٚو یِتھ کٔنۍ زوٚن، أسۍ ٲسۍ اَکہِ دۄہ، ییٚتہِ اوس تِمَن دۄہَن آسان کمال صٲب بارسُک، پَتہٕ اوس اَسہِ آسان وہاب صٲب چَکَس نِش بِہِتھ۔ اَکہِ دۄہ اوس تٔمِس بَل نیُن، أسۍ ٲسۍ تَتہِ، تَتہِ اوس جبار مٔلِک، مٔلِک پوریُک۔ اہن حظ۔ بیٚیہِ اوس وہاب صٲب، بیٚیہِ اوس گُلزار صٲب، بیٚیہِ اوسُس بہٕ، بیٚیہِ اوس کانہِ ہامیُک سُلہٕ صٲب۔ اہن حظ۔ سُلہٕ صٲب کانہِ ہٲمۍ، بیٚیہِ اوس غلام محمد میٖر تَتہِ کُے کانہِ ہامیُکُے بیٛاکھ، سُہ اوس تٔمِس پِرٕ بوے تہِ تہٕ پَتہٕ اوسُس پیٖر تہِ سُے۔ اہن حظ۔ تَتی سیوٚد حظ کوٚر أمۍ غلام محمد میٖرَن مےٚ دوٚپُن، "ہے، ژٕ کیٛازِ چھُکھ نہٕ سٹیشنَس گژھان؟" مےٚ چھُ تَتہِ کَران مُخالفت۔ تہٕ مےٚ چھُ پَتہٕ لٔگِتھ کٔرِتھ ژھٕنان واپسٕے، دَپان چھُس، "نہ سا، ژٕ چھُکھ نہٕ لوٚگمُت۔" دوٚپُن، "ژٕ کَتھ ناوَس چھُکھ دِوان؟" مےٚ دوٚپمَس، "علی محمد میٖر۔" دوٚپُن، "یہِ ناو تھٲیزِ أتی، ژٕ لَگٲیزِ اَتھ آکاش سۭتۍ۔" اہن حظ۔ پَتہٕ لیوٗکھ مےٚ آکاشٕے یوت گۄڈٕ۔ اہن حظ۔ گٔے أسۍ کامیاب تَتہِ۔ اہن حظ۔ کیٛاہ پَتہٕ لیوٗکھُس اَدٕ گٮ۪ونہٕ وِزِ علی محمد میٖر تہِ تَتھ کانٹریکٹَس۔ اہن حظ۔ ریڈیو کِس، تَتہِ اوس تۄہہِ آڈیشن تہِ کوٚرمُت پاس؟ آ، اہن حظ، آ۔ تہٕ گیٚوِتھ، مطلب، گٮ۪ونَس دوران گوٚو حظ تۄہہِ شٲعری کُن کِنہٕ گٮ۪ونہٕ پَتہٕ حظ؟ نہ، بہٕ اوسُس گٮ۪ونہٕ برٛونٛہہ تہِ اوسُس بہٕ گٔنٛگراوان شٲعری۔ مےٚ اوس گٮ۪ونہٕ برٛونٛہہ تہِ اَتھ کُن۔ تقریباً کیٛاہ آسہِ تۄہہِ گۄڈٕنیُک کلام، کیٛاہ آسہِ تۄہہِ لیوٗکھمُت؟ اَسہِ پَتہٕ ییٚتہِ بَنوو پروفیسر محی الدیٖن حاجنیَن حلقہٕ ادب۔ اہن حظ۔ بہٕ اوسُس تٔمِس آسان جِجیٖرا ہٮ۪تھ، بیٚیہِ تہِ چایہِ دَما پایہِ دَما، باقٕے اخراجات۔ اہن حظ۔ پَتہٕ ٲسۍ أسۍ تَتہِ بیٚہان، تَتہِ ییٚلہِ یہِ محفِل چَجہِ، تہٕ مےٚ تہِ گوٚو أتھۍ سۭتۍ، بِلکُل، گٮ۪ونُک، بِلکُل، تٲثیٖر۔ پَتہٕ دیُت تٔمۍ اَسہِ طرح واہ پنٛنہِ غزل اَکیُک۔ اہن حظ۔ دوٚپُن، "یَتھ پٮ۪ٹھ بَنٲیِو سا غزل۔" اہن حظ۔ "یورٕ ہسا یِنو تۄہہِ یِم ہسا کیٛاہ، انفارمیشن وٲلۍ۔" انفارمیشن وٲلۍ۔ "تِم ہسا کَرَن ییٚتہِ چیک وک کیٛاہ تام، تہٕ مگر تَمہِ ساتہٕ ہسا گژھِ آسُن کلام پَرُن لایق۔" تہٕ ٲسۍ سارنٕے دیُتُکھ یِتھَے کٔنۍ، تٔمۍ لیوٗکھ بورڈَس پٮ۪ٹھ، "ویٚسۍ سالہٕ اَنتَن بالہٕ یار۔" اہن حظ۔ أتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ بَناوُن۔ آ، مےٚ کوٚر سٹارٹ أتی، "ویٚسۍ سالہٕ اَنتَن بالہٕ یار۔" اہن حظ۔ بوٚمبرو گژھا کوٚت آز ییٚتَم، اہن حظ، پوشَن اَندَر ڈالان ییٚتَم، یمبرزَلن ژَلہِ ہے خُمار، ویٚسۍ سالہٕ اَنتَن بالہٕ یار۔ اہن حظ۔ نَدرِس کَلَس پٮ۪ٹھ گُل پھۄلان، پَمپوشہِ ڈَل وُچھ کیٛاہ چھُ جان، دِل پھۄلہِ ڈیٖشِتھ شالہٕ مار، ویٚسۍ سالہٕ اَنتَن بالہٕ یار۔ اہن حظ، یہِ چھُ تۄہہِ گۄڈٕنٮ۪تھ ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ، تُہُنٛد شٲعری ہٕنٛز یہِ یُس آغاز چھُ گوٚمُت، اَمیُک دیُت چھُ حلقہ ادبہٕ۔ حلقہ ادبہٕ پٮ۪ٹھٕے سٹارٹ۔ تِمن ترغیب مصرٕ دیُتمُت اَمی موٗجوٗب زِ یِم ہیٚچھن، یِم پَرن اَمہِ یِمن پٮ۪ٹھ۔ پَتہٕ پٮ۪ٹھ شٲعری کرنٕچ۔ یِہوٚے بنے تُہٕنٛز بُنیاد شٲعری ہٕنٛز۔ بُنیاد۔ تہٕ چوٗنٛکہِ پَتہٕ لیکھِو تۄہہِ واریاہ کلام، تۄہہِ چھُو ماشاء اللہ زٕ کِتاب، اَکھ کِتاب گٔمٕژ تہٕ ریلیٖز، بیٛاکھ تہِ چھِ تیار حظ۔ تہٕ مگر اَتھ منٛز چھُ تُہُنٛد صوفیانہٕ کلام حظ۔ صوفیانہٕ کلامَس کُن کِتھ پٲٹھۍ گوٚو حظ تۄہہِ؟ صوفیانہٕ کلامَس کُن گوٚو، بہٕ اوسُس صوفیانَے گٮ۪وان۔ اہن حظ۔ مگر مےٚ دوٚپ، مےٚ پَزِ یِہوٚے لٲن تھاوٕنۍ، ییٚمہِ لٲنہِ بہٕ پَکان چھُس۔ اہن حظ۔ کیٛازِ بہٕ اوسُس تَمہِ ساتہٕ کلام گٮ۪وان اسد پَریُن، اہن حظ۔ محمد کھارُن، اہن حظ۔ تہِ اوس نایاب۔ مےٚ کوٚڑ سُہ تَمہِ ساتہٕ نوٚن۔ مۄلُل کَتھ۔ اَسہِ بَنیٛاو تَمہِ سۭتۍ روزی۔ اہن حظ۔ کیٛاہ روزگارَس گوٚو وُسعت تَمہِ سۭتۍ، کہِ تہِ اوس نہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ نِش۔ حلقَے ادبہٕ کہِ ذٔریعہٕ بَنے مےٚ تِم کِتابہٕ۔ اہن حظ۔ مےٚ ہیوٚک تہِ گیٚوِتھ۔ اہن حظ۔ تہِ تہِ گوٚو تورٕ نامور، تہٕ مگر أسۍ تہِ گٔے تَمی سۭتۍ نامور۔ بِلکُل۔ اَسہِ تہِ زیوٗن تَمی سۭتۍ۔ صحیح۔ تہٕ آکاش صٲب، چوٗنٛکہِ یُس یہِ صوٗفی کلام حظ چھُ، یہِ چھُ، مطلب، سٲنِس ادبَس منٛز چھُ یہِ مۄلُل ماننہٕ یِوان حظ۔ یہِ چھُ سُہ کلام یَتھ منٛز قرآن تہٕ حدیثن مُطٲبِق مطلب، کانٛہہ شعر وَنُن۔ وَنُن چھُ۔ تہٕ اَتھ منٛز چھِ رہبری ہٕنٛز ضروٗرت۔ آ۔ تہٕ تۄہہِ کٕہٕنٛز حظ چھُو رہبری؟ تۄہہِ ووٚنمو نا مےٚ، بہٕ اوسُس گۄڈٕنٮ۪تھٕے گژھان اِسماعیل میٖر صٲبَس نِش۔ اچھا، سُہ اوس حظ ایز آ، رہبر۔ رہبر تہِ۔ بِلکُل۔ ایز رہبر تہِ۔ مگر پَتہٕ کٔر ہُمۍ تہِ رہبری، ییٚمۍ مےٚ ناو تھوٚو پَتہٕ آکاش۔ آکاش۔ غلام محمد میٖرَن۔ اہن حظ۔ کیٛاہ چھِ وَنان، دوٚپُن، "ژٕ لیکھ آکاش اَتھ کاغذَس۔" پَتہٕ کوٚرُکھ مےٚ یی ساروٕے پَتہٕ، ووٚن، "آکاش، آکاش، آکاش"، تہٕ گوٚو یِہوٚے۔ سُہ روٗدُکھ پٔزۍ پٲٹھۍ پَتہٕ آکاش بٔنِتھ وٕنیُک تامَتھ۔ آکاش صٲب، تۄہہِ کوٚروٕ ابتداسٕے منٛز ذِکِر زِ تُہۍ پوٚروٕ صرف ترٛیٚیِمہِ تامَتھ۔ تَمہِ پَتہٕ پوٚروٕ نہٕ تۄہہِ کِہیٖنۍ۔ تہٕ اَتہِ چھِ یہِ سیوٚد نَنان زِ تُہۍ ٲسِو نہٕ ہٮ۪کان پانہٕ لیکھِتھ کینٛہہ۔ نہ کِہیٖنۍ۔ تُہۍ کِتھ کٔنۍ ٲسِو یہِ کلام لیکھناوان؟ بہٕ اوسُس یِتھَے کٔنۍ ذہنَس منٛز تھاوان یاد، بہٕ کَتھ کَتھ نۄقطَس نِش ووتُس۔ صُبحَس اوسُس بہٕ وَنان تَس اِنسانَس، یُس مےٚ لیکھان اوس۔ تہٕ مےٚ اوس عبدالغفار بٹ پانَس سۭتۍ ربٲبۍ۔ تٔمِس اوس قلم تہِ اَصٕل، لیکھُن تہِ اوسُس تَگان اَصٕل۔ تِم کَتِکۍ حظ ٲسۍ؟ مدوَنٕکۍ روزَن وٲلۍ۔ تہٕ کیٛاہ چھِ وَنان، تٔمۍ سٕے اَتھِ چھُس بہٕ لیکھناوان توٚتانٮ۪تھ۔ اَہَن حظ۔ پَتہٕ گُزریٛاو سُہ بِچور، کلام تہِ گوٚو اوٚڑ چھَپَن شیرَن اَپٲرۍ یَپٲرۍ، کینٛہہ کلام کھوٚت تورٕ واپَس، کینٛہہ کھوٚت نہٕ کینٛہہ واپَسٕے، روو۔ کینٛہہ روو۔ کینٛہہ روو أسۍ تَلَس۔ تہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھ وۄنۍ روٗدُس بہٕ ماشاء اللہ پَکان۔ تۄہہِ واریاہ کلام وٕنکیٚنَس تہِ موٗجوٗد، مطلب زٕ کِتاب چھِ تیار، یہِ چھِنہٕ کَم کینٛہہ۔ اہن حظ، ترٛیٚیِم تہِ چھِ پَکان۔ ترٛیٚیِم تہِ چھِ پَکان۔ اہن۔ گوٚو سٮ۪ٹھاہ، واریاہ اَصٕل۔ تہٕ مےٚ بوزنٲیتو تُہۍ، یَتھ بہٕ آکاش صٲب زِ ناظریٖنَن تہِ، تہٕ أسۍ تہِ بوزہو تُہُنٛد کلامہ اَکھ اَصٕل پَہَن، مگر ترنُمَس منٛز۔ بے شک بوزناوٕ بہٕ، بہٕ چھُس تَمی خٲطرٕ ییٚتہِ ریڈی۔ شُکریہ، شُکریہ جِناب۔ تُہۍ بوٗزتوٕے یوتَن، بہٕ چھُس تَمہِ خٲطرٕ ریڈی۔ چھِ واوٕچ گرٛاے مستانَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہَس۔ چھِ واوٕچ گرٛاے مستانس، تٔمی دیُت مس، بہٕ کیٛاہ ونہس۔ سُہ منٛزمَے خان بِہِتھ تختس، تٔمی دیُت مس، بہٕ کیٛاہ ونہس۔ ؤلِتھ دارنار کُے خلیٖلس، رٔلِتھ دِل اوس سۭتۍ جلیٖلس۔ ؤلِتھ دارنار کُے خلیٖلس، رٔلِتھ دِل اوس سۭتۍ جلیٖلس۔ پھُلِتھ گُل آس ادنارس، تٔمی دیُت مس، بہٕ کیٛاہ ونہس۔ ژٕ پرُژھ تٔمۍ سٕے ییٚمِس معلوٗم، سُہ چھُم حٲکِم، بہٕ چھُس محکوٗم۔ ژٕ پرُژھ تٔمۍ سٕے ییٚمِس چھُ معلوٗم، سُہ چھُم حٲکِم، بہٕ چھُس محکوٗم۔ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ حوٗر وَنوان تَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہَس۔ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ حوٗر وَنوان تَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہَس۔ پٔکِتھ موسیٰ کھوٚت بر توٗر، تھٔکِتھ ہٮ۪تھ آس ژھاران نوٗر۔ پٔکِتھ موسیٰ کھوٚت بر توٗر، تھٔکِتھ ہٮ۪تھ آس ژھاران نوٗر۔ گرٛکِتھ شاہ مار بنیاو آسس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہَس۔ گرٛکِتھ شاہ مار بنیاو آسس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہَس۔ سُہ یوٗنُس گاڈِ نٮ۪نٛگہٕ لووُے، یہِ کٔمۍ تَس نوٚو زنم ہووُے۔ سُہ یوٗنُس گاڑِ نٮ۪نٛگہٕ لوبُے، یہِ کٔمۍ تس نوٚو زنم ہووُے۔ تہِ سورُے چھِ ییٚمِس دَرِ دَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ ہس۔ تہِ سورُے چھِ ییٚمِس دَرِ دَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ ہس۔ ژھیٚپِتھ زکریا کُلِس منٛز روٗد، گُپِتھ آلو دِوان باسوٗد۔ ژھیٚپِتھ زکریا کُلِس منٛز روٗد، گُپِتھ آلو دِوان باسوٗد۔ دٔپِتھ ہوٗ ہوٗ رہٲیی چھَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ دٔپِتھ ہوٗ ہوٗ رہٲیی چھَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ فنا منصوٗر دوٚپُن من من، ثنا دٔپتھٕے وٕچھُن دیٖدن۔ فنا منصوٗر دوٚپُن من من، ثنا دٔپتھٕے وٕچھُن دیٖدن۔ منع کوٚرہس سِر فاشس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ منع کوٚرہس سِر فاشس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ شمع دوٚد موم پانے گوٚل، تماہ پوٗپوٗر تٔمِس پان ووٚل۔ شمع دوٚد موم پانے گوٚل، تماہ پوٗپوٗر تٔمِس پان ووٚل۔ سما گٔژھتھٕے حیٲتی چھَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ سما گٔژھتھٕے حیٲتی چھَس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ ژٕ سَن آکاش کایناتس، یہِ کتہِ سترس پکان چھِ ننہِ رٲژ۔ ژٕ سَن آکاش کایناتس، یہِ کتہِ سترس پکان ننہِ رٲژ۔ چھُ قطرے گرٛکھ دِوان صدفس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ چھُ قطرے گرٛکھ دِوان صدفس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ چھِ واوٕچ گرٛاے مستانس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ سُہ منٛز مَیخان بِہِتھ تختس، تٔمی دیُت مَس، بہٕ کیٛاہ وَنہس۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ خیر۔ آکاش صٲب، ماشاء اللہ، کلام اوس واریاہ رُت، تہٕ اَتھ کلامَس منٛز چھُ تۄہہِ أنۍ مٕتۍ پیغمبرَن ہٕنٛدۍ اسمِ شریف۔ موسیٰ علیہ السلام، تَتھ منٛز آسہٕ سُنٛد حضرت خلیل الرحمان۔ بالکل۔ یونس علیہ السلام، یَتھ منٛز گاڈِ ہُنٛد واقعہ چھُ۔ زکریا یا منصوٗر سٕنٛز یہِ کَتھ۔ اَمہِ علمٕچ یہِ زان کِتھ پٲٹھۍ گوٚو تۄہہِ تہٕ کٔمۍ کرنٲو؟ اَمہِ علمٕچ زان گٔے یِتھ کٔنۍ، بہٕ اوسُس بحیثیتِ گٮ۪وَن وول ییٚلہِ بہٕ اوسُس، بہٕ اوسُس گژھان أمِس پیٖر صٲبَس نِش، اِسماعیل میٖر صٲبَس نِش۔ تَس ووٚن مےٚ، مےٚ نہ حظ چھَنہٕ پانَس اَمِچ زان گٔمٕژ کینٛہہ۔ سُہ اوس حظ پانہٕ شٲعر یا نہ، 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 قلندر؟ نہ حظ، نہ، سُہ اوس قلندر، شٲعر نہٕ۔ شٲعر اوس نہٕ سُہ کینٛہہ۔ قلندر۔ اہن حظ۔ قلندر۔ اہن حظ۔ صوفی۔ آ، تٔمۍ ووٚن، یِتھ کٔنۍ کر ژٕ، خۄدا کٔری ژےٚ رُت۔ اہن حظ۔ ژےٚ ہٲیِس پانَے۔ مےٚ دوٚپمَس، یہِ حظ چھُ نَیَن ہُنٛد کلام تہِ پٮ۪وان پَرُن، پرٛانٮ۪ن ہُنٛد تہِ پٮ۪وان پَرُن۔ اہن حظ۔ تہٕ مےٚ نہ حظ گوٚژھ نہٕ غلط گژھُن کُنہِ جایہِ کینٛہہ، کُنہِ پٲٹھۍ حظ گوٚژھ مےٚ پانَس فِکرِ تَرُن۔ فِکرِ تَرُن۔ ییٚلہِ مےٚ پانَس تَرِ ہے فِکرِ، بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا بیٚکِس ؤنِتھ۔ دوٚپُن، ہسا یہِ ژےٚ وٕنہِ کہِ پَتہٕ خۄش گژھی، تہِ تٔری ژےٚ فِکرِ، ژٕ کٔرۍ زِ یہِ کٲم۔ کانٛہہ کٲم ؤنۍ تٔمۍ، بِلکُل۔ کانٛہہ کَتھ ؤنۍ تٔمۍ، سُہ روٗدُس بہٕ کران۔ اہن حظ۔ آ۔ اچھا، گوٚو زان میجوٗ تٔمۍ مان ژٕ پننِسٕے رہبرس۔ آ۔ تہٕ پتہٕ اوسُس بہٕ گژھان تہِ یِمن صوٗفین، مثلاً بہٕ اوسُس 20 ؤرین گٮ۪وان حقٲنی صٲبنہِ گرِ، میٖرک صٲبنہِ گرِ، احد صٲبہِ سوپوٗرِس، حبہٕ صٲبہِ ہتھ لٔنٛگِس، محبوٗب صٲبہِ ڈیٚنٛگۍ ؤژھِس، کبیر صٲبہِ بہرام پوٗرِس، یِمن صوٗفین حضراتن ہٕنٛدۍ۔ امہٕ صٲبہِ گوش بوگس۔ پتہٕ اوس مےٚ یِہوے کار، صوٗفیتکُے کار۔ آ۔ مےٚ تھوٚو پانہٕ تہِ زانٛگہٕ أتھۍ سۭتۍ۔ آ۔ آلریڈی اوس یہِ، گوٚو أمۍ چھِ سٲرٕے عمر گُزٲرمٕژ أتھۍ صوٗفیتسٕے سۭتۍ۔ یعنی کہِ صوٗفیت۔ أتھۍ منٛز ؤسِتھ ہیٚچھمُت، بِلکُل۔ مقصد۔ اکھ کلام بوٗز اَسہِ، یہِ چھُ سخت مۄلُل کلام۔ تہٕ اَتھ چھُ معنی ژارُن سخت مُشکِل تہِ۔ بِلکُل۔ أسۍ ہی نافہم اِنسان کیٛاہ ژارو اَتھ معنی؟ بِلکُل۔ تَوَے۔ تہٕ مےٚ چھُ گژھان صرف وۄنۍ بیٚیہِ شوق، بیٚیہِ بوزہو أمۍ سُنٛد بیٚیہِ کلام گژھان۔ بہٕ وَنہٕ اکھ واقعہ اکھ کربلہُک۔ اہن حظ۔ اچھا۔ یزیٖدن رٔٹ حکوٗمت بُزدِلی ہٕنٛز۔ اہن حظ۔ یزیٖدن رٔٹ حکوٗمت بُزدِلی ہٕنٛز۔ اِمامو لٔب شہادت زندگی ہٕنٛز۔ بِلکُل۔ تِمو تھوو زِندٕ اِسلام، دیٖن، مذہب۔ یزیٖدس گٔے ملامت سرکشی ہٕنٛز۔ سرکشی ہٕنٛز۔ اِمامن تار صبرن دیُت۔ بِلکُل۔ کیٛاہ؟ اِمامن تار صبرن دیُت۔ کربلا دیُت تار صبرن، کمن معصوٗمن تہٕ بیٚیہِ شیٖر خوارن۔ اہن حظ۔ تِمن اوس دستِ پاک حٔزۍ فٲطمُن سۭتۍ، بیٚیہِ اوسُکھ بوسہٕ دیُتمُت پانہٕ نبیَن۔ اہن حظ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فراتس وۄنۍ روٗز سٲرٕے علامت، دِتُکھ نار خٲمنٕے گٔے نٔنۍ قیامت۔ فراتس وۄنۍ روٗز سٲرٕے علامت، دِتُکھ نار خٲمنٕے گٔے نٔنۍ قیامت۔ تُلُکھ سر گٔے یزیٖدس پیش کرنہِ، دپان جبریٖل ہیٚرِ بۄن بو دِوان گتھ۔ اَتھ سرِ مُبارکس تہِ گژھِ نہٕ کُنہِ جایہِ پتھر پیوٚن۔ آ۔ ژٕ سَن آکاش معصوٗم چھِ ترٛیش ژھاران۔ ژٕ سَن آکاش معصوٗم چھِ ترٛیش ژھاران۔ یزیٖدی فوج چلاوان تیٖرِ باران۔ فرات ییٚلہِ درٛاو، دوٚپہَس، بس اَتی روز۔ آ۔ تٔمۍ دوٚپ، اگر یِم یور ترٛٲیِکھ نہٕ، بٕے گژھٕ اور۔ فرات ییٚلہِ درٛاو، دوٚپہَس، بس اَتی روز۔ یِمن ہُتہِ حوضِ کوثر ہٮ۪تھ چھِ پرٛاران۔ آہا، آہا، بے شک۔ آکاش صٲب، پننہِ زندگی ہٕنٛدِ تجرُبہٕ حوالہٕ ناظریٖنن کانٛہہ میسیج؟ میسیج چھِ یِتُے یوتن، میسیج چھِ اَسہِ دِژمٕژ پنٕنۍ رہبر خاصن رسوٗلِ پاکن صلی اللہ علیہ وسلمن۔ تِمو چھُ قرآنِ مجیٖد تھوٚومُت اَسہِ اَمہِ خٲطرٕ، بِلکُل۔ أکِس مُسلمانس پزِ تتھ پٮ۪ٹھ پژھ کرٕنۍ، بِلکُل۔ عمل کرٕنۍ تہٕ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ پکُن۔ پکُن۔ اہن حظ۔ تہٕ تی چھُ آسان شٲعرٕ سُنٛد تہِ وتیٖرٕ۔ آ۔ تٔمِس تہِ چھُ پٮ۪وان اَتھ کُن خیال تھاوُن۔ مثلاً میٲنۍ چھِ کیٛاہ اَکھ میسیج، یہِ چھُ مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ گیومُت، تَمہِ ساتَن، وَنَے بوز سیٖرِ اسرار یٲرۍ دوٚپنَم، آ۔ بَنَکھ اَدٕ وٲصِلہِ کار یٲرۍ دوٚپنَم۔ کیٛاہ؟ رٔلِتھ گوٚو خاکہٕ آبَس واو بیٚیہِ نار، بٔنِتھ آدم چھُ تیار یٲرۍ دوٚپنَم۔ آ۔ دوٚپُن الست بربکم ساتہٕ اَکے۔ آ۔ دوٚپُن الست بربکم ساتہٕ اَکے، چھُ قالوا سون اقرار یٲرۍ دوٚپنم۔ الف اول تہٕ الفٕے روزِ ٲخر۔ آ، بِلکُل۔ تہِ میٖمن کوٚر اِظہار یٲرۍ دوٚپنم۔ آہا، کیٛاہ؟ بِلکُل، میٖمن کوٚر اِظہار۔ بنی اَدٕ لولہٕ باغس وارٕ سبزار۔ ژٕ سگوُن گُلہِ انار یٲرۍ دوٚپنم۔ آ، کیٛاہ؟ ژٕ سگوُن گُلہِ انار۔ گُلہِ انار یٲرۍ دوٚپنم۔ لٔبِتھ آکاش گوٚو از گاشہٕ آگُر۔ دپان بننُے ہدمدار یٲرۍ دوٚپنم۔ یٲرۍ دوٚپنم، واہ۔ سٮ۪ٹھاہ رُت کلام۔ تہٕ آکاش صٲبٕنۍ میسیج ٲس یی زِ أمۍ سُنٛد وَنُن اوس زِ اَکٕے وَتھ رٔٹۍتو سٲری۔ واریاہَن وَتَن پٮ۪ٹھ مَتہٕ پٔکۍتو، اَکٕے وَتھ رٔٹۍتو، سُے وَتھ یُس سیٚز وَتھ اَسہِ فرمٲومٕژ چھِ قرآنِ کریٖمَن، تہٕ سُے وَتھ رٔٹِو۔ تہٕ ناظریٖن کَرو شُکریہ زِ تۄہہِ وٕچھوٕ سون پروگرام، تہٕ آکاش صٲبُن کَرو سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ زِ تۄہہِ دیُتوٕ اَسہِ موقعہٕ پانَس سۭتی کَتھ کَرُن۔ نہ حظ، أسۍ حظ چھِ مجبوٗر۔ تہٕ پَنٕنۍ یہِ اَکھ قۭمتی کَتھ واتنٲوٕو تۄہہِ لُکَن تام۔ أسۍ حظ چھِ مجبوٗر اَمہِ خٲطرٕ کہِ یہِ چھُ اصلی وراثت لوٗکنٕے ہٕنٛز۔ بِلکُل، واتناوُن اَسہِ چھُ۔ کلامہٕ اَسہِ دیُت کٔمۍ تانٮ۪تھ، اہن حظ، عطایات دیُت کٔمۍ تانٮ۪تھ، سانہِ زیٚوِ درٛاو، مگر امانت چھُ یہِ لوٗکن ہُنٛد۔ بِلکُل، اَتھ چھِ وٲرِث در تِمے۔ بِلکُل، بِلکُل۔ اَمہِ باپَتھ شُکریہ۔